Нет, знаете, вот вопрос, памирцы таджики или нет, или вопрос там Бадахшана, это, я думаю, что всё-таки это внутренние дела Таджикистана. Вот в чём вся вот разница. А то не было такого, что, например, там памирцы себя не считают таджиками или не называют себя таджиками, не причисляют себя к таджикскому народу из-за нашей Раши. Это глупость такая, что нет. Булбул аз чаман тамошо ача фук сере на сӯд. Беномус ар цунд ху сина тир дид, далере на сӯд. О сад азорга мирад, ха гумонум ца сен бедал. Маш ти калон ичаяф ба ғайр аз ғере на сӯд. Маш ҷой ти суханен фукаф, маша ичай на хин. Меф маш зивенга фамт то ве чир дере на сӯд. Душмани чу фук тае поят маш ғализ қивам. Асло йив аз маш та ма пов бир та зере на сӯд. Арчай азоре цус нор ватан сето вахиназ веран. Чизар йовев ба лавта хонаи ҷояв хере на сӯд. Арчай та бад ца лув, лак, лак ту фукаф вед мент. Гумуни ких винойти шумне душман шамшере на сӯд. Машам га мис ҷанҷол қати, ё Алӣ, иҷо ҷаме на сец. Ачи сом дунё ғала аз Помере хунсере на сӯд. Тут мис, э виро, ватан ҷа чемица, мидо осӯн фукафар. Қин зиндая мене чи то нист туш фуд панере на сӯд. Ху арчай га та қасам биланда ца хир, хушоман нист о мев. Рӯбцак та цунд таххо ца вид, ич малта я шере на сӯд. Рӯбцак та цунд таххо ца вид, ич малта я шере на сӯд.